Yeah. Dia main kayu di papat ni. Kapit ni mo. Teka, teka. Nang pinang iti? Iya, nang pinang, nang pinang. Eh? Yan naman sa inyo, ya. Yan naman sa inyo, bibigyan na nila. Yan. Ikaw, subukan. Oke, subukan. Salamat niya. Katuluh rumung rama ipah bawahai, atini salam sehat dan sejahtera ma takam katuluh. Terima kasih. Sa kami na sabujur ni, cuman naan satu hal dan lain. Ni komandan kami atini ngupuk-ngupuk rakut ni. Ha, ya kami masih ngupuk-ngupuk rakut pis mahadin mulek, ya kami. Ni paling kada aku ni tapi karuan. Apa boleh buat atini? Hai, hai. Baik. Saing bakai ni balule, saing erang royo Allah. Tangan kawan kami nyurung tabe ku tangan kami hatur sama. Ulun rungu. Ulun rungu. Aman si Siti ulun putut Tawulu tapi usul ni. Ya, baik, ma yati naun rueh. Dalang hanyu dinung ku tabuat panai menrang tangan. Au, segah utut kali ti. Ya, ya. Hanyu munah hie sa ngaran nu na? Iri lu. Iri lu. Hanye sa, hanyu na anak si Ibak ru. Hiyai. Hiyai, ma'awe sa amah nu? Ni, eu amah nu ngupuk rakut. Sa awe sa bujur ni, sa hanye sa ma'awe, sa kala'awe? Au, ari hanyu masih pakar sa amah, hau. Ini sulit, hanyu masih pakar sa amah. Ma yati naun rueh. Hanye maju, ada samangan itu nu. Hai, tinanok pula bukan babe ini nu, tapi lagi sakulah. Boleh hie senorai pakai handriak? Hanyu tau sa andria hanyu? Patau. Aha, hanyu. Ari amu saramai patau, ware mudi naun rueh. Ya. Midi pilus, midi pilus. Midi pilus simpang telu. Inun lagi? Kami rueh iti tuu halus, hampe pacar na sa huan tau. Inti talo kali ipalo inti. Ya. Model-model banar aku. Atini ma naun putut Tawulu sabuahan salamat panalu dan salamat bakumpul andri kami Sanggar Maeh Pakat teka Jana Jari. Jari kaina iyalengan ma takam katuluh. He he he. Mate anak kemali omo. Kabebe anak kujang keng patei. Rimut naunan rawina to makarindo aku makaso nguamu naku ngunu makabito sate. Iya, iya, marauh na karasa ku ina bujang lah, na ina walu lah. Ama here ni walu wale. Iya, ina tuu, na ni anak wawei tuu. Hari, ina sudah mahi ina umpu na wawei. Hari samahi le hari kayep mungkin na. Hiyai, marauh na karasa we, kunu we ngina. Uyu huni nu matan ni. Ma'awe, te kunu we ngina. Hoi. Hiyai. Marauh na karasa nyeru, aku na bujang lagi. Hiyai. Hiyai, tengah na yalah jangkaranu, untuk nu, hiyai. Untuk nu maru mati itu nginsai pakai kalang kasa ena. Na jangkaranu na. Hiyai, nyuring ngiring na ku hengau ngiring. Hiyai. Itu sana riak ku na. Anai aku lagi mamikir. Hoi, lawu ma'awe? Eh? Tompi wayo, lapat wayo, palitira kutang korarat. Aray ate kami panalo pangasungo. Andre, nauna sa kula kawan. Iya, iyai. Jakanan wawei hingka aku wawei. Pamalu sa iti hingka aku upu. Iyai. Kandra mun kamale hingka ni wawei aku teh. Bujang sa walu upu iri kakira naun. Hoi, walu aneh. Inun kakira dinu naun aku. Hoi. Bujang. Sa aku teh ya hie sa walu. Iyai. Iyai. Ina mulu pakai turiak aku. He, arere sa rawen sarai, inyampuran aren posoko-soko. Amun naun katuluh sa uras arai. Ayu alap kameruh ina sa jari nantu. Iya, kami na. Iya, aku dah hamak pun. Huan aku natu, nehonya ta aku nu kanya sa karga ku pe aku. Ya makane. Aya, kuna iri bujang, bujang tulen. Aya, nye surak iri sa walu ni neh. Ahe ku puiti bujang selamanya, ampun kami ampun dunia. Are sa wangun neh. Kau hanya orang riak. Ayu, itu bagi minta, takablah nelang kayu mu. Na are, muda ni nun bos ku ngina ai. Ayu, arte na naik lagi ina ai. Biar aku naik bagi minta. Ay, bos ku. Iya, iya. Tulak aku ma tumpuk ku aku. Papalusan ku mamula jari. Biar here ngira wawei bujang. Kude aku sini sa walu jari. Ya, ya. Baik, lah aku urusan hanye alah ini aneh. Ya, ya. Hoi. Apa amun selamat di tangan Yesus? Hanyu kayu apa masalah. Ya. Amun sa hanye nomor pire sa siru hanye puluh lawu tane ini 3, 4, hampe 5 tuu tawut here. Baik, kala awe ina ku kumandang takam na. Arere rawen tewu, inyampuran rawen kajang, ngalap kami rombongan pangantin upu, ayu kuak kepak naun sa adung ganda. Kalau mentari pagi hari, kubang kami ada sembarang datang pasti si Bula telah berjanji. Lalu hampe, ya, ya. Kami hampe. Lalu kami kakira, kami na, bos. Iyo, sa kakira atene na, tate, atene na isa ina ma karusi pangina hanye sa atene na kami. Bola tu, bola. Ikan kiri selalu lah kita buat. Iya, kami itu terima kasih. Kami itu saya berada dari sang Santina. Aku ibarat bahwa keluarga hena memang akan melaksanakan rencana acara adat dan dari kamu berkeluarga melanjutkan die di pemenuhan hukum adat apabila di rohon terjadi kesepahaman die. Makane kami berlalu kerawa ari naun sulit ibulian daya die perulungan. Penari Sanggar Maen Pakat tina jari neu ngalap rombongan calon upu beserta keluarga, dan apabila ere na puang hawi acara tau mulai. Nah, maka kalau piro kami terima kasih di Santi dan hampe wuang balai datang jalur jalan. Lalu aku percaya sebagai peserta acara melalui laporan terhormat. Ma naun penari sanggar, neu ngetateh kelajak rombongan, sehingga tau marung harap agung, bahkan keluarga pada tau marung ma yang bisa ditetapkan, katakan tau napalus acara berikutnya. Silakan masuk. Ya, selamat datang. Itang duta rin suku, unde ran ku ama papa, nene kami calon pangantin upu ma karusi palaminan. Inun gapura, inun. Gapura kecamatan. Ma awe. Rengei, kami lagi ngandrei alah, kami masuk. Inun ina, anu ni kawan tijak, kami kawan ni. Inun ngaran sa eau ku len sa baliwak, he, ni kawan rakayan kaca, aru. Hampe ku uweng tundrung, pe ku iri barakat Allah ni haut mamai hin. Ay, sa sampur pusuk nu, kira ku. Ayai. Biar aku pada, musa ku ipusuk pada. Ayai. Biar bamur ku masi, ayau. Masuk lumeh kadinu. Ayai. Ayau pusuk be alah nu, hoi. Ayang mai na tu, iya. Inun sa na riak na, iya. Iya, hau tabi sa kanu mai bujang ni ru. Iya. Ina masih mungkin, ina malu na bujang nang niang. Iya. Inun hanyu lagi, haut hampe kali sini walu, sinu hanyu. Sa aku na bujang, ngada rapi. Iri ku nandang anu. Hanye na bujang, ina pukulan bacari, ma ina, mun die ni lah lagi. Ari wangun ni, bahaya naun ni ai. Hoi, awe. Bahaya tau. Inun na tau. Aku mandi ban tau. Ay, liban epat nu, sa kira naun. Dinu man tau tulak. Yan. Pasti naun pada. Jalan-jalan ke kota Makkah, bawa uang 5 rupiah. Amun adik hendak menikah, tunggu abang saya jual gatah. Iyai. Hoi. Ngerubut aku, pamalu ulih ku nyandak sikani. Iyai. Biar umis ni tabuat mangkah. Mi ati nandru wai. Mi ati ineh ni. Hiyai. Hiyai. Iru ineh ku. Hei. Hoi. Menyenso. Ingat lah. Inun kakira ari aku teh. Tulak aku sa midi bama pakai miwit sa wurung dara. Parumisi naun teh kapi rumung rama. Kami telu ina nanya umak ngakali la susu gina. Ya. Patai, napu rama warga kami, termasuk iti dueh ku, hi. Hiyai. Basa ku ti amaku ulun dayu. Hi, ku dia ku puang sa mauring, sa ku na. Hiyai. Hiyai, dami sa anu, sa ulun dayu, mauring puang. Hiyai. Dia ba ku nanu 10 kula batu, ekat isa sa ami ku mere. Bati aku rupang muring, aneh. Hi, dia ba ku nang soi, sa ba ku harus ku taku. Hiyai. Baik. Hiyai. Tabe manyu dueh lah. Hi, hiyai. Iti dasar asli dueh. Hi, puang iyuh lah tu. Hawi si kakah matamanan ru. Hi, na kakah matamanan hai ti. Eku hanyu ada mawei eku. Hi, dai inun iru nantu ne ku tukang intai hanyu eku. Ayu, beres die. Hi, kakira ku naan wawei die iti artistika Jakarta terkhusus menurut ti. Hiyai. Baik. Ayu, maya ti nun re kembar. Inun nun re iti singulai kami. Hi, nun re wau hawi tinungku. Ayu, kalau inun sa hante nau ni kaku. Halus itung hererweh iti himat hererweh tiga umu. Ya, ya. Maka isa umu inun, umu anri sapi. Kan niya susu, kan susu sapi, aneh? Ya, ya. Iti, iri kembar hererweh niya. Haut hererweh na bangun ni. Hererweh yiti atini anak kasang. Hi, iti sa kasang sa tau bai pagina. Hi, bujur puang nun reh ti anak kasang. Dasar sa bujur. Anye. Inun sinu kasang ngiru sajenis ulet, kakira ku sajenis, aneh? Hi, amaka sa sajenis kami, aneh? Ayu, riak nun reh hi, perkenalkan dulu, hie sa ngaran nun rueh. Hi, buluh hingka awe sa nun reh yiti, bujur sa puang nun reh na kembar. Dami puang bujur, bati aku ipusuk. Hiyai. Jari, perkenalkan, ngaranku hi Deski. Aku teka tumpuk Biwan. Ina ngaran tataku hi Denis. Sameh kamare teka tumpuk Biwan. Puang asi sa hanyu memperkenalkan. Inun hanyu na muna. Ari ekat tau kagihi, kude puang palingan. Suba hanyu malingan. Hie sa ngaran nu, sa awe sa ani, sa awe sa tata, sa awe dahulu keluar, sa awe sa hanrian keluar. Perkenalkan, ngaranku hi Winto. Amun naun iba jana jari ina aku. Kantara usuk, mehe jana jari, mehe kabiwang. Babujur, anu tu? Babujur, babujur. Basa, basa. Perkenalkan, ngaranku hi Denis. Aku teka tumpuk Biwan. Aku tata. Jari puang perlu basa-basi lagi, aku hen riak. Itulah kami rueh ina lepuh mariwis, lepuh mariwis hang pulau lawe. Biar tenga kami rueh ina sama isa rumis, tapi ya tatap kasih ni anak wawei. Hubungi kami, kami siap atini inun nakahna da naun, inun antara da kami, kami siap die. Palu kalawedan. Hoi. Bulu kami na bulu mangupi dahulu ina aku dia. Ya, dia kupi kami tau marisak aja dulu. Baik, selamat kariwe ma takam katuluh, rumung ramai ipa bawahai, dan mudahan takam katuluh sehat hampai berakhir acara dia dan bahkan hampai kauni. Aneh, bulu die, amun naan keperluan lagi, silakan herau kami, atini andi lengan agung, organik, kami siap ira ribut hawi ngangin jaku, atini mulur batung ma pinuntut, miji telang ma pinaku, naun buya panan putut harung manara sampin duduk. Balu kami manyarah katuluh ni ma pembawa acara, dan pada dia masa batugas hang ruang iti dia. Ayu, inri takam madas naun saya manuntun aku. Aku si puang sa ngari ubat, iti nu. Iya, iya. Amun ngari ubat, silakan nun maharu mumidi. Ini dia demi untuk apa serap? Saing wakai kamili. Siang erang umung tukat, ina wadian sangga ramen ngatur parumisi, hampat naun ngatur pakat. Aku tuang rama surah, takam akan segera memasuki acara takam isa karueh. Hanya ru takam akan melaksanakan ibadah syukur dalam rangka persiapan pelaksanaan pemenuhan hukum adat. Dan atas nama keluarga kami sepenuh ni menyerahkan untuk pelaksanaan ibadah ina ma BPH Majelis Jemaat GKE Putut Tawuluh beserta pendeta pelayanan isa haut berkenan hadir hang sadana. Terima kasih atas pelaksanaan ini. Waktu anri unengan kami sediakan. Ya, hang kesempatan ini balalu kami ngantuh selamat dan terima kasih pada ma katuluh warga, baik atini hingka tumpuk ina maupun hingka tumpuk lain isa kaiyuh hawi pada kesempatan ina. Baik, kesempatan ini takam akan masuk dalam rangka ucapan syukur sahuan ati takam memasuki hawuang rangka pemenuhan hukum adat. Dan sekali pada kesempatan iti kami nyarah waktu dan kesempatan hawuang rangka. Bapak Ibu yang dikasihi dan diberkati oleh Tuhan, terima kasih atas kesempatan dan waktu yang telah diberikan oleh Majelis Pekerja Harian GKE Karaweheni Putut Tawulu beserta Bapak Pendeta Yansen, S.Th. Sebelum kita memasuki dalam ibadah, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya mahasiswa Praktek Pelayanan Gerejawi atau PPG di Resort GKE Karusen Janang. Nama saya Sri Wulan Rahayu Ningsih. Saya orang Dayu, ayah saya orang Runggu. Kalau di Runggu dipanggil umpu Ini Puya. Kalau di Dayu, umpu Patarang. Baiklah, begitu perkenalan dari saya. Mungkin dari antara kita ada yang memiliki hubungan keluarga. Mari tolong menuturkan kepada saya karena kalau saya sendiri saya bisa tidak tahu. Iya, baiklah. Mari kita memulai liturgi ibadah syukur sebelum pemenuhan hukum adat Gereja Kalimantan Evangelis Prisko dan Elsiani. Dengan kasih, Bapak Ibu kami undang untuk berdiri, kita menerima votum dan salam. Rangka pemenuhan hukum adat perkawinan Elsiani dan Prisko ini berlangsung dalam pengakuan bahwa pertolongan kita adalah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, Tuhan yang menjadikan laki-laki dan perempuan untuk hidup sebagai suami istri dalam sebuah keluarga kudus. Damai sejahtera atas saudara-saudara sekalian yang datangnya dari Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Amin. Kepada Bapak Ibu sekalian, dipersilakan duduk kembali. Perjanjian yang Lama, Mazmur pasal 133, Mazmur pasal 133, ayat yang pertama sampai yang ketiga, dengan perikop persaudaraan yang rukun. Dalam nama Yesus kami bacakan. Nyanyian ziarah Daud. Sungguh, alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya, seperti embun Gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion. Sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat, kehidupan untuk selama-lamanya. Kiranya perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu. Amin. Setiap persekutuan, di dalam keluarga, di dalam masyarakat, maupun di dalam bergereja atau berjemaat. Sebuah pernikahan tidak beragama, kita juga adalah orang-orang yang beradat. Di dalam kehidupan kita, kita melaksanakan adat istiadat sebagai bentuk kita menghargai dan melestarikan itu, bahkan menghormatinya. Orang-orang yang sudah dipercayakan dengan kasih karunia talenta yang Tuhan nyatakan, sehingga Sebagai rasa Pasrah sempurna di Bapa, suka sorgawi melimpah itu, kasih dan rahmat besertaku. Aku bernyanyi bahagia. Kau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab, ya Tuhan Allah, Engkau sendirilah yang berfirman, dan oleh karena berkat-Mu, keluarga hamba-Mu ini diberkati untuk selama-lamanya. Terimalah berkat daripada Tuhan. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus memberkati, memelihara, dan melindungi saudara. Tuhan Yesus Maha Pengasih memenuhi saudara dengan sukacita. Dengan demikian, saudara akan memperoleh kebahagiaan yang sempurna di dalam dunia ini dan mendapat kehidupan yang kekal. Haleluya. Amin. Haleluya, haleluya, amin, amin, amin. Kepada Bapak, Ibu, Saudara, dan mempelai, silakan duduk kembali. Kami haut laku karaba, sabab ina sebagai anak panakuan daun tangguyungan pada haut sameh-sameh siap hang ina. Terima kasih naun ngaraba pak ni dangan ikut tuan. Jari itati anai dia permupakatan keluarga, apabila terjadi kesalahpahaman dia nalanjutkan andri pemenuhan hukum adat. Nah, balalu aku pada hawuang kesempatan ina hamen nanterau, jaka pamakal serta pengurus tumpuk sa kaiyuh balalu pemangku adat Desa Putut Tawulu, pangulu serta mantir, ya kami berharap ada nang kayu keliru tapi langsung anu. Kalau iru, awe mantir nu, mantir seberapa sa awe sa kaiyuh hadir. Terima kasih. Ya. Apa pulsa? Kembali. Ya, sini. Ada. Puang siapa lu, puang, puang, puang. Aku ina dasar sapuang tau. Artini amun ni patarung sarita panantungan, payah sa bunyi kina tau bucik iru. Nah, jadi aku pada terima kasih daya daupku. Sa artini mangharap aku pada. Jadi aku huan artini ngutin ina, aku lagi memperkenal, mungkin rama, tapi aku lu tau loh ina. Mahi sa mahi ada angkat taruh ada aku sesungguhnya. Tapi daya mahi kadinung artini tau erang balik ini. Jadi soal aku ngutin, aku memperkenal dulu. Hie sa kon hengau atau pulaksanai, hanya bapaneri donen. Jari aku ina hingka Putu Kupang, ngaranku hi Luni, Amah Seri. Ratu Kakah Egi, hari umpu, haut umpu walu. Ada hinang naun dulu, elah aku dulu. Andai kata ina artini tau mambahayakan mayu aku, artini tau bahaya. Sika rama kon pulaksanaiku ini, aku mambawa bahaya ngutin. Neter, aku tu tau benar rama anak desa. Pada. Ya, ya. Ya, aku sebut biasa, ada kan? Dasar marauh. Mami, sayu takam, mami tu aman. Jari yang ina aku balalu paramisi. Pangkane ma takam ieh netek tarung sarita takam isa rahat patut. Basa inun na ya kukahi ye. Daya ari, amun takam ya lah. Daya ngalew pahwinien. Daya aku pas naan, kami banyak aku karawah, aku ngarawah. Siapa tak suka aku ngarawah? Kalau teo pekeli padamang, siapa lagi kalau bukan kita? Ina aku ni padamang. Nah, baik. Jadi kesempatan itu kumain, aku sebelah kudu sinempung aku rama. Jadi kesempatan iti, balalu aku tak bisa memperkenal diriku. Amun aku itu tak kataru, putut tubuh si kataru. Tapi amun aku ninung ina, hene hawi tika tumpuk sa pajuru. Tika kan tuntungan lapatak na kene hang perkumpulan ina. Puang hala lem na aku memperkenal, hie karasa sewaktu-waktu papanalu, bahaya karasa kahi maenku. Amun ngaran ulah ineh raya amah ye, ngaranku teliatku hi Minton. Demi ngaran lengkapku Satriawan. Balalu kahi maen nagalar de ineh hian hi amah ye ma anak umpa ketueh lo, Amah Belong, Amah Henry. Sa bujur de ngaran hi Belong roh Henry Kurniawan. Balalu ineh niru baanak epat. Puang sa anakku, tapi aku ekat pikirin. Iya, nanye nih, dia aruk nanye. Nah, jadi itu. Balalu hangsan itati, haut udi ngaran kahi maen amahni, bu itati haut kakahni. Jari nantu haut telu, ya anak epat, nantu telu, umpu rueh kukuyu. Isa umpu sawei, Kakah Arga sika yu, Kakah Jena sika si yu. Iru artini manyu ma panyahutan nyalah abong tari tadi. Iru artini sameh anri pulaksanai ingkang kudau. Jari ku pangimat latu. Yang kedua, habulu aku sendiri. Ama ani lulu ya kuluni petita. Jari nyamut di ni tayani pa ani ngarani kerti. Bukar we ekat telu epat. Tau? Balalu aku sendiri ampun tuan rumah. Jadi dia tak keliru, balalu aku pernah. Jadi aku termasuk tuan rumah, balalu aku pangimat. Ang ngantuh pada aku sendiri. Yang karueh, yang ratu bulu kami nomor enem. Bulu iru hi amamuni ngaranni hi Ratu Darman. Balalu ialah muka angkali si kami. Jari ialah angkahi Ina Risa. Kalau ilu paling barakku si kalau. Takut tenan here, kita ibarat. Jari ialah yang kahi here ama padaupanku ataupun nanti ini pulaksanai dianggap. Iru ipakaki tau naan hai di tau. Padaupan himang upaya dia lah. Nah, ini kunyuru. Nih, bulu karueh ni hi iri Padesi. Hi ngaranni Butuh Bobong ina aku. Iya. Maka saya. Jadi sa katelu ni hi Ina Risa. Kamu rueh ampun anak, kahi tinadu bula dah habis. Nih. Balalu kaepat ni hi Iyun. Hi Ina Maya ngaranni. Bulu hie pada ina mah. Hai. Balalu hi Ina Maya, hi Ina Maya ni duhlu nanang. Habulu naan, ialah artini kami akan pulaksanai ialah ni sa. Ya mamaya hadap iru, ulunni iru. Ini apa di ni dedeh ulunni. Jari iru reh artini tak kami sa ipaknai. Jari ialah tak pula palaku kami. Hang kakantulan kami ialah ini hang Dayu, hang Lebu, hang Janah Jari, hang Danau, hang Apar Batu, kakiraku kaipu reng a naan. Jari sebetulnya kumpul hawi hawang hang acara iti, ku ureng aku ngantuh artini, kuna sira aku yang kami artini kumpul. Jadi dia takaliru uleh artini sampai keluarga kami, dan aku bulu pakai balain, ekat aba, aku bulu terima kasih, loh. Wah, suara Norman. Sa aku na sa video ini. Kamu masalah kamera ngai, maka sa dia ulun itu, iti lagi ni. Demi dua surang, tapi aku enem anakku padu masih kak. Jari eleh aku sih kak. Ayah padu. Jari iru ni kawa kurang mau pada. Pakai aiku, pansambut pada. Anakku sa pitu, isa aku lagi. Artini aku na, artini amun kaya kapan bakarja, amun kita jangan salah, kan haut nyata. Balalu aku na, artini masalah aku na, artini inun la ahe tu tuju inun miru aku ni ma artini. Awe aku ni. Baru kamu buat apa ni? Kamu tadi tak mana ini, ini apa ini? Untuk apa? Ini satu minggu ini kita tahu kami apa dah kita dapat. Dia tadi pandu acara tahu ni. Ini kami tak tahu. Inun walaupun dia orang kami atas masih hidup, tetapi naan aku buat satu ni saya kami amal kita. Kami lah, orang kata buat apa ni? Apa nampak? Anu, hanya na hang tuong pada ini. Aku pada ini, terima kasih atas waktu, hang kesempatan ma aku hang kabete, naneru, nang minggu, sedikit aku memperkenalkan diri dulu. Naneru, aku na ialah kakasangku, naneru ngaran ni Santi, kapakat. Lalu, bukan berwayah na hari Senin, pada, daya apa, merlimen. Dan pada iru, kami sangat mendukung atas, anu, gabihan Andri, pakat takam sama-sama maeh. Dan sampai tujuan bisa maeh ma takam dan pada kami keluarga ina, nanti pada keluarga ina, empat sama tau mendukung atas, anu, perkawinan dengan Andri. Dan kamu na anu, sama lagi, mah, dan Ine lo ko di ane. Ine. Kan, ado lo na o die, abu na mo ni da. Bo die bu ni na ko ni ane. Here pa ke ko ni. Di ro le di ko ni. Ko ni ya la here ine, ine sa do lo ko ni. Di ro ko ni ko ka. Na die. Aku kira ku, na, kita ko lai pada. Kita la sangkai, pada itu, yo, sangkai, sangkai la tu pada, sangkai ama. Yo, pada na bara pada. Ni, sangkai ama pada, ha butit, jalan itu, ama tu eh, na, tapi kita ada nau. Bulu die, benda, na, ni, unso, ini nau ko, mungkin kita benen. Mungkin jari jari. Pada, na, ni. Ada, ni, nau ni. Jakaan. Bo die aku, na, itu mulai tu. Kira ku bukan ku apa yang lari sentuhan aku. Aku sehingga, aku tapi, aku boleh sentuhan ke boleh, sentuhan kami, dalam kami ini, dalam wah. Nah, itu sudah dulu, aku sudah, aku terserah sama boleh. Boleh kasih dulu, aku belum ada. Ya. Nah, naan tuan tu belum ini. Memang kamu calon memang sekarang wuang SK, wuang tradisional nanti wuang. Jadi wuang maka sekarang tau lah dengan urusan perkawinan maka ada urusan teman. Jadi urusan ina kalau memang masalah hukum adat berarti aman itu. Nanti kalau dia sana nanti tiba hari majelis jemaat itu adalah kesepakatan here. Nah, jadi aku ini panengan. Ekat kami nunti. Tu sa kuwa, nang kala janji, hau yari, natang pem kami. Hawang isip kami mampu. Kami maiti, calon kami mampu. Ekat kami masih agak dan ragu-ragu. Inun diri ekat sekedar penampilan damai atau pokoknya no. Nah, di atas serius naun ni. Aku lagi nak nanti. Balalu kapihuan aku bapaner lagi. Inun sa jari tumang tuju, sangku santah etuk lawi jupet papuru, hang hua, jaka iru pakat puntal payu pada takam. Balalu ijinkan aku erang itu, sa aku memperkenal. Arti ni takut kuan keluarga sa puang kataru. Amun arti ni daerah lingkungan. Hayaping, Putung Tabuluh, jangan jari juhung marigai. Puang kataru aku, kude ru sameh kataru. Ada yang pakai ini. Ya. Nah, balalu aku ina muneng hang Danau. Amun kahimaen ya madulang. Ngaran karueh ni kakah Lusi. Balalu inun sa menjadi aku hawi atini hang kesempatan ina. Balalu iru aku pada iwara, ialah ambah wat Ama Risa. Iru adalah ini pelaksana ini kamu. Nah, balalu kami raya sehingga. Nah, iru atini batas, atini sebagai perkenalan. Balalu untuk ina ialah aku ngulek surah. Inun atini tumang tuju. Inun sangku santah hawang perkumpulan takam. Balalu ina aku basurah nanti. Aku nampalus samanurun yang pulaksanai. Jari aku puang kaitung tanggal. Nyata ni hang tanggal ye, bulan jari, tahun yiti. Naan kawan pulaksanai ataupun keluarga hawi tekan aku. Nah iru inti ni. Balalu hawang pahawian. Pulaksanai iru puang lain, here sa hamen, hamen atini sebuk jumpun, ngelala, sebuk lasi, nanang kayuan, netek wakai, ngilis bamulung. Balalu hawang keterangan iru, haut naan kawan wila wata. Balalu karueh kamulek hawi lagi. Here hamen atini ngatatu, amun amu rabo agung lulus. Ngababanar nuara ni rama kene. Iya, aku maeh itu. Balalu dasar here hamen, atini dasar bujur-bujur. Balalu here atini hang iru ru hamen nganak-nganak kawan ramu pitu, nakah bulan batu. Balalu keterangan iru hawi bara aku. Keluar bara aku dari itu. Hari aku teka siru, ama keli lah. Keluar barang dari itu. Berjalan ni waktu, papiri waktu, tapi itah selenga bulu ditung didit, selenga haut wawai riang nate, pete haut ubah sari. Balalu iyu here, atini kalawa iyu ngitung lubuk, simang ranu dapat ingat ratau. Daya amun hang yaru lunga, jaka ngini tapah manawai bulu iwak raman katinabuk. Amun hang yati hang Putut Tawuluh, kakai barang rasa, atini amun upah upi, atini puang bagat hampe kawan ume, kalitungan ware, kalipau kaput. Selamat kariwe dan selamat panalu hang desa Putut Tawuluh. Pertama, katanya tu. Kedua, aku atini beringat hampi anak putih. Sabar leh lah. Dia itu ya turun 50 persen milikmu, 50 persen belum lagi. Tenang leh, sabar. Nah, kalau terlalu lagi pertama-tama aku ngantuh selamat, atini hormatku hampi Kepala Desa Putut Tawuluh, atini hang santina dan jajaran RT dan atini kawan. Selain niru aku mangantuh, atini hante. Terima kasih atas pahlian kami hang santina. Daya inun mia turi rombongan kami ti hawi ti rama kami lah. Ti rama kami. Anu, ada angka ti lah. Aku minta maaf lah. Iya. Nah, pertama-tama aku ngantuh selamat pengawal dan selamat datang ya tuh. Nah, santina, atini ialah puak, atini atu. Bulu aku ti memperkenalkan diri ialah atini atu. Aku ti eau ulun hi Antik. Dan ambah lehi amun eau herauan Ambah Lita. Ambah Lita. Dan anakku iru. Puang tanak, puang anak. Ineh. Iya, iya. Ineh tu iya, aku iya, amun aku puang. Anak Ineh Lita. Tapi aku, ampun kami. Bulu nomor atini nalak, atini na pergumulan, hang santina bisa nomor kedua. Hanya iti. Amun herauan kami hang Bantai Napu, hanya iru hi Lucu. Tapi amun atini hang atu nu eau ulun hi Prisko. Tapi aku termasuk puang ingat sentuh ngantuh Prisko. Daya ilun aku mengenalkan hi Lucu. Ya, terima kasih. Bulu karueh. Nah, isa lagi iya aku ti. Niru pada aku puang kataru inun niru tau katari inun puang. Ya, ineh here puang aku. Hanya iru iya ada. Amun herauan kami balalu Albianto. Ari. Nah, kembali, atini hampi perkumpulan takam santi. Sebenarnya aku ru ekat puang tau, puang aku tau. Ini ialah aku katahui sekali sama aku. Pertama, daya hanya antuhanku iru ni kawan anak buah. Kawan tukoy ku iru, puang anakku rera. Kembali ni hampi kami rueh tumini. Andri here ineh. Tapi sa tiru apa boleh buat leh. Kemungkinan sewaktu pergumulan hang ina mungkin nagali terasa wuang permasalahan dan atini atu. Nah, hang santina aku iwara hampi keluarga enayanku hingka Bantai Napu, rombongan kami sa Bantai Napu iru ru ni. Pertama aku iwara hampi keluarga kami hingka Bantai Napu iru hingka pihak Ineh Lita. Walaupun hanye mahi, tapi hang santina tangukur kemungkinan naan keluarga ilu, amun aku ru hala ha, mohon maaf. Daya inun, ha itu ma ati iawe re, amun hang santina aku puang tau. Tapi apa boleh buat pelaksanaan atini nampalus kabonen anak buahku. Amun ingka Ineh Lita mulia aturi, naan eau mulia aturi. Here, itawari, itawanga, si Indra, Sendra, termasuk terus balik. Atini atu, hi ini tahi. Aru, eau ulun eau, amun tabela, aku mohon maaf. Amun eau ulun makatepung, aku makataru, wa antina tu, aru ulun ni. Yeru engka pihak Ineh Lita. Pertama, karueh, amun here pulaksanai, amun aku ngini termasuk tetap semanda. Puang manyok merbasa. Pertama paling tueh eau ulun hi Sul hi ambah Buni. Kemungkinan naan ni nak hanya. Iti ulun ni. Kemungkinan naan bana ni nak hanya. Iya. Bulu karueh, eau ulun hi ineh Biar. Antuhan kami hang lewu yaru gaha kami aturu eau ulun hi Tamani. Aru bana ni. Bana ni dadah. Ayo, terima kasih, Mutia. Dan darangan ni. Ineh Kune, antuhan ni hie iru. Nursia. Eau ulun Nursia. Hakei iru wan. Wan. Ma yati hanyu tau. Ada hanyu suni lah. Turah tame. Hanyu di ngadu anak. Aku ganya nadap anakku. Ada hanyu suni. Hayu. Ini hanya iru. Bulu ha termasuk here pulaksanai pangatu, ulun hi ineh Kune Nursia ulun ni lah. Tapi aku mohon maaf, tapi walaupun here mahi, mahi ru, aku mohon maaf pada hati aku, sampai hati aku daya. Nah, kembali lagi eau ulun here pulaksanai, here antuh ulun Ineh Sentani, eau ulun hi Pi. Yeru pulaksanai ineh. Pulaksanai ineh. Tapi hang santina naan pulaksanai. Apa? Ini lo eau ulun hi Sentani pulaksanai. Nah, terakhir, eau ulun na. Inehku eau ulun hi Pene. Balalu, ina aku itu mampu atau panen. Jadi balalu kai aku ngeau kaleo nganien, anu orang kerja dalam sinu, orang kai kerja tadi pangkak kuda ada. Padahal aku nanu, apa mahi, aku kerja lah aku yau ti. Sehingga aku bulu nalak kesempatan. Nah, oleh sebab iru, balalu, puang sa tau aku rekenan kalon siri, ba aku manyarah sa kacing, ba aku naun niru. Jadi ru pang menurut aku. Jadi bujur pang aku ru sekolah aku ru kala kami nanakan harus pang dulu. Nanakan naun harus pang pelampu. Jadi ru pandaiku tikan kiru dulu ni. Nah, apa atini naun rueh? Dia cakap pada aku. Naun rueh, dengan pader mahre, dengan laku sedosan katu rueh kawe. Ambahku ye ri inehku kami baik pak ku isa pada nanam. Menyerah tu yari lu, barat kimainku, ila tu Bunita. Bulu naan nero telu ya. Rueh upu isa wawei. Lela ngeri nini nindaya la anak unik merero. Nero na laku ini pakat na udara tutu bulu hena. Karwen. Bulu ni nanan di tiari kan kate ratu katelun, te neviar, kulu te patnan hi lator nien hi sati nien, ngara ngatu ngara ni. Kulu ni ru, na lator ni, aku kapada kaba. Atau papaneran, amun papaneran ang kapila. Apa na itu, masa kata iti, kurang pan tau. Ekat aku manerah, hie sa harus paner ni. Barata kami, bujur barang iri ni, kami kusa sa atini hie. Ekat aku yalu paner ni, hie paner na tu bujur barang ini, katakan. Tu bagi neu atini huang tujuan ini. Dan kami selaku atini pun huang tutang sebab muka pihak hi upu, balalu nunti engkau pemandu acara takam. Inun kah barang iri baluk kami sekaligus papaner ni barang-barang iri, atau kami ngembali ma pihak here wawei. Balalu aku laku atini pemandu acara takam, atini ngebitu kawe sa tindak lanjut ni supaya atini papaneran tu kami ada terputar-putar, atini amun gilir kami pegalisung kami, balalu gilir here pegalisung here. Balalu waktu dan tempat kami juga. Terima kasih. Kesempatan ina balalu aku hamen ngantuh terima kasih ma neu pihawian, ilama baluk naik katuluh isa wau hawi. Ya, pendukung hi Amalita angka Patai. Napu dinung kepada naan wau, bulu keluarga-keluarga here ka mai narisa pada mungkin naan, balalu sa puang suah kuman, kuman hayu amun barang ni masih naan. Kawe dinung naun naan hang meja, naan sa iru lagi. Naan, berarti iyuh kuman keluarga sa wau hawi. Ada ni baku, tampalus naun iri. Ya, sih, nyarang ni. Nyarang ni. Hang waktu perkumpulan waktu iru hampir anggap ku kacau. Dan inun hawi unun angkat napuk belum papaner nabatasi, nabatasi ya iru butul iru. Alunan telur naku pasantani nabatasi iru paner. Hai nun masalah kunu agit ni na hawi kubara aya iru masalah. Punya ina calon pengantin naan waktu itu atau kapan sampai karasa. Nah, kamule masalah atini barang ni. Mungkin na ni na sa tau tau sa hanye tu. Ini yang bukti kata dia cuma halak waktu ni tapus na nempai ini randu. Ngapain tanya nyuruh kiri ni na tapi udah foto. Nah, dokumen mula ku. Hande ada di atas hete ni na. Maka atini na tengah rama ini. Tuak sa ku pada he, maka bulu ternyata ini melanjut, atini nampalus, mula he kina bulu. Setelah mulu, ini maka kawe, lah, here kami na lama ini. Maka ni na, ini sa panaku iri, ang paner pusat ini. Pusat ini. Jadi aku pada mau angkat sampai itu aja, malum aku paner bula-bula pakai manjelas. Dia kan hanau untuk mentaru semua halak dia tahu tidak sekedar. Tidak kata peru tim tolong dia tim baru meminat kita, mempersilakan. Terima kasih. Basa, balalu menjawab inun sa manjari tunti here ni kan? Naan rueh tunti here mengkuang halak ni sa nei ni. Pertama, nunti apabila neu barang sa naan hang hadapan takam iti, inun bujur atini wat takam itu, Mantir napu atau kelama. Dan itati aku menyatakan bujur iti barang kami. Dan kedua, bulu neu maksud niat kanah pihawian takam iti, bulu kala awe ya here. Nah, itati balalu aku secara pribadi aku akan menjawab iru. Balalu aku ekat iwara atini, naan wal kanto. Nanak naan langit kumulu tani pera. Hanye nampalus dan iwara neu pihawian takam ina, neu maksud niat kanah takam. Ina ku hampe iru basaku. Terima kasih, selamat kariwe. Amun statusku, amun aku lain ka here, eau, umpu ku na huni ke at, nyukah dia. Aku kule wakeat pulau rama, ate ni tut. Balalu, amun pihawian itu, ekat aku sangkal, sika andi lucut na daha menyangkal, bau ke si dulu kami re amah ni. Ada sampai hanye dulu. Jangan hanye dulu. Jangan dulu matueh, baru si ka ia. Kude apa boleh buat, takam dia berkendaraan, sama layu nasi dia. Jari balalu untuk kesempatan ina, ada aku pada warung, aku nak maka gini. Jari balalu untuk kesempatan ina, balalu akhir, tamasuk papaner ina, baluk kami nganta tui tunun balalangar, kanun penyah lah peribasa. Daya inun, takam haruah ina, sebelah pakiu, sebenar ina hasawah. Bagi aku, dia manyambut maupun ma adat na, memang biasa takam papaneran. Dia yalah peribasa ina. Ruhut awen gamurina, nyumpuran werite. Semula hukum tekal ina, adat kalalung ina. Ruhut awen nyumpuran, rabi puang semula, samanra takam kutuhan jang witu basa serunam. Ele sa puang tau saat iti takam bekerja. Jadi untuk kesempatan ina, balalu aku atas nama pribadi, amun nasabat nantu nasabat halebu jadi. Amun puang aku halebu lah mahi, ulun halebu jadi. Ini kada pak nyawa pelita ada ibarat balu. Atini orangnya nih, atini jaka atini. Iru sa bara gampang masalah hukum adat pergi ya, kami terus sama nampalus sendiri sih na barang dahulu. Ya, tapi aku menyimpulkan bahwa naun hamen nampalus sudah di sian adat di kari ina. Balalu, iya kan rama perana tukang nanti ini kan, iya nang yang ini. Abat nu padulangan. Ngumung lagi. Nah, nanti ini ma here nam palus. Kawan wali alah ina pada hamen mendukung. Tapi takam lagi jadi wali ulah lah. Ya, kami ina ma marisa, ina risa. Jari hamen nampalus iru dari mesina. Nah, berarti kami naun narime. Sabujurni maeh, weng peningkatan tinggi nak ekat takam ke akan melaksanakan pemenuhan hukum adat. Artini atas air takam nah bea andri hukum nanti ini andri adat. Naun siap? Amun sa siap, nah, wau takam jadi surah ina. Aku sederhana mungkin balalu awak pemenuhan hukum adat ina biar aku pembawa jakat petahu ngurus ina. Ngulu ina pun nyarah here memilih urung anu piring hukuman bau mana? Here sebagai kulu bibit batu ulai balai. Pangulu isa mantir epat sa bertanggung jawab tentang adat istiadat hang itu tahulu. Aku amen nyarah ma naun, ada naun ragu-ragu, kami haut babat bakat sindrah payu. Batu mirah putut telang sukat labih, iya. Pangulu, silakan Pangulu. Oh iya, saat ini hengau pengantin upu. Amun naan, amun mahi. Aku klare sinaun bayar hukum adat ni. Amun mahi ru. Jadi apa? Naun dia? Koyo. Siapa? Dia mau nikah ya? Ya riak rayu rungan. Dia mengatilau hi Linga Wulan Layu, yun ru Dapung Amas. Nampan nanti takam giung melanjut ma pemenuhan hukum adat. Nanterau aku hampi penabuh sanggar Maeh Pakat jarah jari. Ati laku herau rumah, laku parak panggil. Kawan sulin ibu lian jaya riak rayu rungan makai uyu agung makai leut ganning. Iya nampan tau manguntara mengatilau Linga Wulan Layu hi yun ru Dampung Amas. Iya, sanggar Maeh Pakat janah jari penabuh musik. Cek, cek. Joro joting mato yaling tao onte mo makeba. Maling kain pange mo dilading sa mga luwa at ang tona. Ni sa sa upu. Bante apu. Ani sa ku malulelek urusan sa tumpuk yu. Ni, di aku sadi nanu amun mahapal kacamatan, rata-rata aku dapat rueh aku panghapal kacamatan. Madi naman sakulah ru babaya tamat SD. Ni, dami sa aku iti hitungan ni kuliah, tapi SMA. Hanya ta sa aku iti pagawi perusahaan. Hanya iru aku bacarita, aneh. Atini bacarita andri ineh here. Jari iya ineh here, sada-sada, ngiri nanu manyanggar. Hada inun, saiku. Amun sa pang manyanggar iti, bumahi. Ku pa makai pamidi lawi gula kopi la, segala macam naiku. Ni, manye. Ha, ini dinung na bangun ulut ni. Habis ku sa bangun ulut. Ni, dinung na ulut sa pagawi perusahaan ni. Haka, habis, saiku. Dami mudi gajihan ni. Ngenei kauna ba yan? Ni, pasasa. Ini. Ni, dami hanyu, ini. Habi manyanggar iyun. Katau saksak. Iya. Ada sa bangun ni. Kunuku kapino ni. Kasi ka, oo. Kataw. Iya. Apa boleh buat? Ate, kunuku sa surak ke manyanggar. Te kunuku dami mudi mele boleh katiru. Oh, kunuku. Pakule singin na awian lawu ulun basaksak ni. Saing wa kaini balole, saing erang royo ala, lobang tangan kawan kami nyurung tabe ku tangan kabi hatur sama. Mata sule ulun kunuku yan. Iya, tini sampe sa suah mambur nyata, rara. Urusan na gempor. Baik, pulaksanai atei. Luar biasa hanyu ang kamalem ni lang aneh. Ni, antuh kamalem, biasa ni pakai yat yiti. Ya, kaya sa kamalem yiti. Ni, kamalem. Baik, pulaksanai atei, ati anda kenderahan atei kami, sulin mulian. Silakan hanyu mindri era pitos na. Anye. Dami haut mindri lambaikan tangannu ma ulun rama. Anye. Dede, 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 dede. Anye. Daya hanyu dinung penen diam seribu bahasa, tapi di saat dan waktu ni ma hanyu aneh. Dinung nu malem de nyata malahik hanyu malem kuni. Ya. Puang sa malahik inun, hanyu semoga aman. Udah, ami nu senyum ma takam katuluh. Hanyu, ami senyum nu. Hanye luar biasa. Baik, silakan pulaksanai atei. Hanye, nanu dami tanda ulun senyum ni tanda inun, tanda ulun haut sikat gigi. Iya, iya. Hanye ini. Berarti ati harum, apa harum? Baju hanyu uma yati pocong. Dia hanyu na ngene ilat. Ngene hanyu siapa na yiti, yiti galar kami pocong. Yiti antuh hanyu pocong mamun. Ya, baik pulang kali sa gigi. Baik pulaksanai atei, luar biasa aneh. Tenga gagah ari, mulut inun sama nang ina. Ya, iris jenis tombol, nyanyikan sebuah lagu atau inun hanyu ita salah hanyu oleh, aku mau badik ngira pitos. Ih, tak kalau peda ke dino aku. Hak, masih ada. Iya, ini deh idola Ritos, iya. Artini keratak dengan kawan banyu aneh. Kira ku puang malu hanyu andrau iti aneh, ini haruk, ini haruk. Malam kau ni sekarang kadik ngela. Iya, ini yang maruk lagi hanyu. Ayo. Kulat muda, kulat muda, tumbuh batangku si bolaro. Nabe ampun kebalian doa ku daya kain masih bias bayo. Are. Oh. Hai. Oh, kakah sadi dami pare. Oh, ini. Kakah sadi luar biasa wadian, hanye wadian pamungkur atau ini wadian bawu. Dainun, daya inehku ulun Labangan. Jadi haiti naan pamamaanku muneng kataru Hilius. Nah, Hilius. Nah, Hilius itu darangan di ulun Ampah. Nah, jadi sa ani hi ulun sa bangun, sa bodoh ku. Bodoh ku basuram. Ya. Jadi hanye sa ani ini turun darangan Hilius. Ini wulan taun inun sa kali nu. Alam darangan, anu ni? Iya. Jadi kisah hi kakah sadi ekat bangun, sa panan nanya ru. Haut ihi tanya ru nilang sebelum sadi makasuang sa. Hanye kawan ina pala tu, aneh. Nya pa inun ru batuhut. Ya tanya kai ru, ya tanya kayati angkat-angkat magin kihi ulun, angkat-angkat magin kihi ulun. Oh, iti, ina senjata segala tamam ini. Magin he angkat ni. Oh, magin he riwak lo. Tono, toni ni non. Lelo lelo permanaan di non. Ina ni sa permanaan ni angkat ni kali lo. Ni, hinda. Ya. Hanya bodas. Ni, hoi. Papuan raga-raga, anak umpit ngaun salai. Surung senu taka jukung Jawa, sapipiu makalali ilalai. Piti, hi. Nelang si isa harus sa undas kami. Tapi apa boleh buat eko atine atur leh mariko kena hayar, hi. Iru sa darangan ku sa maleh rano danan. Ya, aku ibarat apa dulu. Baik. Maju nang. Hoi. Penguat. Ada bisa penguat meh lawar meh hamau. Hi. Andai. Mundur nun mayar yaru duh lo. Tak penguat andai. Katanya memang. Iga moto. Kami habi irani kami. Iga moto, kami jatuh, irani jatuh. Kami hawi teka Sanggar Maeh Pakat jana ajari. Seni tari Pio Baho, Mirotika, Kecamatan Awang, Kabupaten Mirarun Sabaya. Inga mulur batung mapinungkut, bidi telang mapinaku. He here jure ini ngampet, para sentu pulang nami. Papen guru wansa alangit yang darani sangkue. Ayu, nun sa mahi patagar di ben dinunggu. Hiai. Himat pang basikat nun dien. Ati otomatis una ka kumulister. Jaka ni pang basikat. Hiai. Ayu hie iti bapaner. Hi perkenalkan ngaran. Hanyu sa dulu. Hi. Ada sa hanyu sa ngantu dulu. Hiai, hiai. Iya, kamu bisa. Here apa? Here iti rama. Hanyu mau biang tango. Hoi. Iti perawat di tinu no. Dinung tengah langsing sehat hanye tinanu. Hanye iti perawat. Ayo silakan. Yang pengaboyo. Ada segala gabi lagi no. Ayo. Yang pengaboyo. Cek. Da inun sa naan mahi suni sa he nari me baina. Aku masih ngajak kung karuan na aku ada niyu aku bapaner nampan spesial kunu here ba iru munuk na be kude muna. Hayu, hie saria ka isa amaya ani. Ina harus litar isa-isa. Pang jalan kunu here ngalap ku niri jari nantu mah pe patau bapaner. Lanjut. Nere kami mabalai natat ni waruga talanya. Tijapi duru mu irama. Pirarane babawayu waha. Nendo, sada kulog kay mamay hanye hie amane. Nakini ka ini. Hiai, hiai, sangarat nuna. Ayo lah aku perkenalkan ngaranku. Dikenal kala eau ka pepatah, tak kenal maka tak sayang, tak kenal maka tak cinta. Jadi perkenalkan ngaranku Nahimela, teka tumpuk Tarinsing. Jadi anu status ku na ganya single. Maka eau jaman taati jomblo, ya. Anu semacamnya ku na payu aku andrawina kisah. Rege, sebenarnya aku penakut gitu nih. Aku amangan, nah, ini aku lakukan keluarga. Magin maeh ni ramah keluarga de here ramah sabar here hanyu. Takut emang ari. Amagi, aku kekae. Pang malu na. Haut, titilan aneh. Buhi lagi nun hai tinen rukuan. Ayu, nala, perkenalkan, ye sangarat nu ti, nung kanya masih bujang sakawe. Inun sa ulang ku memperkenalkan, nu antu nu dulu. He, jampa ku ayo langsung le aneh. Yeru ni enru usu ni ngarat ku nien. Amun ngarat ku na antaru ni himuna. He. Munuk na be. Na, depan wadik ni kude depan iru pakun ngantu. Sama le. Amun status ku na antu ni, aku na bujang. Bujang nang ina, ha, usah lagi ku. He, aku. Inun ngaran negara yak, nan roe, Andre. Hinga, sagara yak, gamungan, hinga, hinga, hinga. Renya inau. Terhubung takam na puga, aneh ma ina. Tama-tama, melegu yang ngan takam. He, ada, hiai, hiai. Takam na perdama ma ina, hi. Hiai, perdama lah, elah. Langsung ayolah aku na puang hakun memperkenalkan diri selebih lanjut, aneh. Basik sa ngantara nantu ha, iyu, kadang. Kaya ni, kala yang penien aku na bujang hang ina, ha, usah haluar ya ni, pakasam. Lanjut takam, aku. Lanjut takam lah. Biarlah tu, takam haut hamau tenek, seriak kuru nyungkat tukat, aneh. Sungkat kami tukat tungkilang gansa gunring uri matun ragen. Nege kami maadan lumiang nang kurere ula ula lu. Hiai, hiai. Ada dulu, dalam mahego. Iya, dia kami ngotrano. Suni. Ngaran ku na. Wow. Tarwe sahut payu, here-here sa kasese, yan tanung dinung na here-here. Hanye kawa matu inutane ere. Mahadi. Lagi inutane, lagi motor ngelujau tamu ku. Suni, aku bakisah dulu. Aku bakisah hina utit ai. Hiai. Aku na, ineh ku ngulah ngaran ru. Asli ngaran Maanyan, inun sa bata-bata pada. Bulu iya ulun ru kakala bagurang balabi. Hie? Hie? Hi Dewi. Hi Dewi asli tumpuk Maanyan. Iya, tumpuk Maanyan, sa aku panai basa Maanyan. Iya. Suni. Aku na asli ulun Hayaping. Bulu status ku ada na tunti lah. Aku na rahat berbadan dua. Naan ai. Daya umung ni, ini lagi. Mayu hau. Takut na pada karengei ni di sini na. Ya, ya, aku palu free aku. Nara kami balaya uran, pigantang kuriya rinseng. Nara kami balaya amun, pigantang ku parai muna. Nguke hang pintu endalam. Mangurit kalau uka ine, mangudedet kalau uke inu. Asik. Baik, bulu sini ate, inakun ini waktu yang ditunggu-tunggu. Nih, sebelum kami akan menyanyikan sebuah syair dan lagu, bulu hang iti andri kandaan teh kami sulit bulian riak rayungan, kami mohon dengan sangat adini laku minri ineh amah hingka calon pengantin upu pada ineh amah hingka calon pengantin wawei, takam akan bergoyang hang iti, kami menyanyikan sebuah lagu. Ni, iti tanda cara dia ate takam adini. Baik, sana kami sulit bulian riak rayungan bingung. Ke sini pun juga bingung, apa gerangan yang kami cari pada malam hari ini, pelaksana tadi. Inun kami ekat menari, inun ekat menghibur, inun sa gawi kami na pelaksana. Laku na jawab, inun dikenan teh kami. Umba sing antara hengau, umbu kula kiti. Hanye mandai taliuk nu ma talaga abudas yene. Bate dasar bujur. Papute hanyu ne maharung hape na, bumahin anda antara lagi aneh. Jadi bahwa taliuk na kaliti lagi kan bangun aneh. Amun kahiye. Baik, ami nu ngantara hengau nu ne. Bulu kami siap ngantara. Ubangan ilay hado ongapan, ang kudiang hadi imuka, anak nanyo isa, ibabatong lungkay, punso lungay eray itatelak. Ayo taka manguntilaw, ama sundong nengaw, mirarun sabaya, hinga molor, batong mapinuntut, puji telang mapinako. Ayo taka manguntilaw, erang balay natat, luban jaru tala anya ane. Goyang-goyang anak wayang, anak biak ngekeh parei. Ayu uang kepak naun agung gandrang. Kami sulit bulian titik nanak ngantara anak kasa wurung jue. Kare dinung nu, dinung nini. Alis ni bagaikan bulan siris, bola mata ni bagaikan buah lengkeng lai. Bulu hidung ni mancung bagaikan buah jambu, bulu bibir ni mekar bagaikan bunga melati. Hanye sa iri na andrei-andrei nu kape andrau nien hampe itati. Hanye hengau na sagaran bagatai harung makan, mapakat namuan lai, namuan belum sampai ke depan. Laku na jawab deh nu. Amun nila bukurak roh, sampai si buah burung angkak, kayak gini. Jari lain, Nana? Wah, pung hala amun nanti mapulak, Nana. Ya, kerasa kami yang lagu bata madan ni, cinta bertepuk sebelah tangan. Jari amun tau puhala tepuk ni, ya lah, ya, kena uhe. Ya, jari aku nanti mata ni, Nana. Oke. Tau siapa namanya nanya ni? Tau, jari kulik nu ma tadi. Hanye kakira upu gagah manuwu sa pakai baju nguruminit ngurumilau, ya lah, selu mamai pipi kiri, jari pendamping hidup nu hingka itati hampe kalalawah ni, laku na jawab deru. Lain, kawe bisa muka lain pada lah hanye. Jari, amun eau nu res sa malain, jabat tangan ni, ami doa restu ma hanye. Ada mangat laba, ada yang lain nenru, ya. Jari, maharung hanyu. Hari permisi lah. Baik, kamu gaya. Jari, dia amun ibarat pepatah mengatakan, tak kenal maka tak, iya, sayang. Are, isa bangun. Ya. Jari kakira aku, amun aku aneh puang layak ngampudi hanyu. Nah, niru ani ku barueh kembar lah sa pakai ngampudi hanyu. Ya. Jari ding, indri naun rueh ma iti. Ya. Cara naun rueh nanti ru kena lah. Tunti hie ngaran ni, hanye sekolah hang awe, bulu lewu ni hang awe, beliau. Iyo, sa tau gantah hanyu. Lepuh nguut kupi kairu lah. Tunti ru ma hanye, ya. Silahkan. Ya, cek 1 2. Iya, start kenalan dulu. Perkenalkan, Desi sa ngaran. Salam kenal lah. Ulun awe sa hanyu? Ulun Bantai Napu? Kita hang awe sa lewu nu? Iyo, sa mau gantah. Awat na. Hanyu ulun Bantai Napu, diang? Aku pada ulun Bantai Napu. Iri, inun sa taraai bisa panalu. Kalas pire sa hanyu diang betarung ku? Kalas 9. Kalas 9. Sameh pada hari. Ya. Jadi, iti nan amplop laku natarime nu andri atei palus ni sameh. Ya. Patabe ina lagi tare. Anye. Jadi kena yo lengan mangala. Ya. Tulak mintan nikah dikit. Mintan ku iring ku erang sumur. Aku badoa mudahan hanyu ani arama rajaki. Nelang palus aku amau umur. Anu, permisi, da, ogah mas ka, ya, sa. Wah, ha? Kaya ka nun, dinung na tata iri. Wah, wah. Arti na ku nunti teka hanyu ku na tata. Kawe dinung nu wawei yari, makai baju mahilak, salawar maintem. Hanye sasiti arti ni naan rei, nung ka hani yan, arti ni. Hampe mangai-ngai, takam hayaru ni yan. Hanye na kasira ina hengau, ina nawan welum tika Tati hampe Kalalawa. Lain, ina dubak. Lain sa, yakin nanya, subak kulit na loy. Iya. Lagi. Kame. Jauh. Jauh, mana? Iya, bakti. Wano orang kami ikat kira sampai sila itu. Deh, lagi baik. Oh, deh. Muda isi Allah lain, sasiti halus, iya. Halus sampai, muda aku pun nanti lagi tikahnya, ya. Iya. Iya. Wah. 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 Iya, iya. Artinya ada sila ini, takut dia halak paner, rasa. Iya, kawe dinung nu puha pulak hanyu ina, makai baju mariang nguruminip nguru bilau, ya, selu mau pipi. Hanye hengau ni nawan welum tika Tati hampe Kalalawa, pada? Lain. Lain pada, suba dinung dulu bagine. Iya. Aku sa curiga nu, tata hanye na ringi-ringi. Iya, iya. Aku takut hanye saya dah. Ah, patah. Aku yang hanya tahu, aja aku tak tahu banyak. Hati posok orang itu. Hoi. Iya, iru itak. Ya, me itak tadi? Ya, ya, itak. Itak lupa dah, sih, dong. Ya, ya, aku. Ya, ya. Berarti pun tu bari inu, mama inu, ya, nu. Ya, terus sampai lain, belum, permisi lah. Iya, iya, banyak mama kak, belum. Ari, bangun. Iya. Enggak, be, sanyo nama ko yo nanti. Teka Janah Jari, amah ku ulun Bantai Napu. Teka Janah Jari, amah nu ulun Bantai Napu. Bulu ineh nu ulun awe? Ulun Janah Jari. Bu muneng ni? Hang Janah Jari. Oh, amahnya ulun Bantai Napu. Kisahnya ne. Kau sa kisah bujur ne. Amun kisah, lu berarti kosong. Hai. Hai, ala rapo isa. Ya, ya, artinya aku sini nunti ka hanyu, hanyu na masih sekolah. Sekolah sakawe atawa inun, haut lulus, haut narangan, baya semalu kawe. Amat hanye ibara. Haut lulus, huan narangan. Lulus inun sa iru, lulus di hede, lulus di kanan. Hai, lulus inun sa? Lulus sekolah. Arasa sekolah ini, harus di sekolah. SMP lulus di sekolah, SD sekolah, lulus SD saja. Lulus SMA. SMA. Hai. Ada apa, kayu hamak ngure ada apa maharet? Iya, pire umur, nama aku yang nanti. Yuk, hari ke nanti. 23. Pire, Rene? Kami sabujur ni taun yiti wala, sidang ni 23. Maka makin tengok, sisi. Iri, iti, tengok. Alo, sot umur 25. Pire umur nane? 23. Sama, aku barang keri ulang tahun iti dulu. Ya, iti bujang lagu na dalam pukulan mencari. Iya, hanyu ni tulak tapangkat ni. Iya. Mudi die hanyu ada andri pangkan. Antuh lengan ku rama, kataru aku. Iya, ka dinung hanyu lebu paling dedeh pangkan. Sarang walet meh hanye, ya nu. Ya, lebu due. Wah, lebu due. Arti ni hawe sih ada? Nah, kalau lagi ngekas lah. Tairi. Bulu iti naan wunge duit kamang bunsu sigar. Ada sawan aku nganyu iti, kumpang kut nasi nanyu. Iya, segarat nu. Hi dede. Hi dede. Upu, sa wawei, iya, nanti segarat, hi dede. Iya, ngarat nu. Hi dede. Kenalan, tara. Aku hi kaka. Amun hanye hi dede, aku hi kaka. Kaka dede, kakak adek, kan ya, berarti iti naan wunge duit kamang bunsu sigar, aku palelu hanyu, pangkon banget kamang hanyu. Kuna uyuh muuk, kure sampit, kure itu ma hanyu. Ini tarime, naan wunge duit kamang bunsu sigar ina. Iya, sa tama malaku aik ini. Iti, ini, ada kepala ada ini, orang kete. Hatek sanaun. Tarime nu ina wunge duit kamang bunsu sigar. Aku puang karasa pire isi, inun isi ina, aneh. Iya, amun hundak ngan kawiaran nien hang iti. Duit, kude aku puang karasa pire-pire. 1 juta, syukur, amun kaya, he. Akad ni puang karasa pire nilai jumlah duit ina, aneh. Ina artinya ungkapan syukur here, ampun lebu, arti ni die hanyu hakeyuh mendukung ngira belum here nganyu iti. Kude minta aku. Die ada sa pada tareh tau nganyu kena mulut, nah. Ya. Arti ni tarime ni na, die tai palat bersama. Ya, betul, betul, tareh. Buat ku na riak kita ada lalapas lah. Wah, nanti kata gaya. Ya. Hi dede tau lah mau apa ku, aku je tidak, dia pun ide lah. Ya. Lepas kaki. Tapi hapit tareh, bukan ide dengan dia. Pakai itu, pakai itu, sejujurnya, pakai itu. Hai, kawe. Ngan sang buka ata. Kan sak ngerang pulau tu be. Amun daya tareh dedeh sa susuk pakat, biar malengke uni tari wurung jue. Iya, ya. Cek, cek, dua. Baik. Sa pertama, anu, lain, ini pertama. Sa karueh lain nih. Coba naun reh, anu, sabung dinun, was. Ya. Ayu, sepuluh emu naun reh. Nih, saakan baru bertemu, aneh. Nih, padahal harap pangharap naun kan ini kilat hanyu pelaksana ni itu nu. Iya, inun. Kilat ingka yaru nenu. Nih, hanye ni dinung hanyu. Oi, ya, hanye ni yiti bangun nih. Baik, pelaksana atei ya neh. Sa pertama lain, karueh lain, pulau iti samping tarueh. Sungguh luar biasa, mangkala eau hengau kami sampai sasiru nenru munia ni. Muna rakat kumun, anu, nanta tara sabu nyuri munuk kanawe, aneh. Hanye, neh, kalawe dinung ni? Hanye selain sebagai pendamping hidup nu. Tapi dinung ku naan upu amau hante ha yaru nenru. Iru naan kami pampang gunung iru katumang tarawe. Iya, iya. Kami pelaksana ni. Ai, gini doang. Berarti amun ngusang dada nu puang bagarak sa. Ari, amin. Hanyu berdoa eleh dinung ku. Ya, ya. Sabar leh. Lo, lo kan ini haut lain. Maka usah sa berdoa mudah maka lain dan tu. Ya, ya. Baik. Atei ni mahaut ingka yaru panghalana ku pernah ingka ina, aneh. Hanye selain itu sebagai pendamping hidup nu, ingka atei hampe kalalawah ni setia sehidup dan semati menemani nu, arti ni. Lain. Lain. Da inun sa lain ru. Akin ku ina. Ayu muka ye, ami dua restu. Ya, salaman, ami dua restu. Hanye. Silakan maharung. Iya. Haite iti, sa terweh na sa pang lawit tu. Hanye. Ayu, kam. Iya, ekat bangun hanye na dinung ku. Ane-ane, mirip ineh ni halebu. Iya, iya. Dami hamiang lah ineh ni aku. Iya, kata maneng sama. Baik. Nah, sa apa ni? Arok na ang to. Aku nenru, upu hante iru. Amun panghala iru mantan tinju bebas, aneh. Iya, hante magunung iru, aku tau rueh tepu di peng badan. Iya, aku jika pehe, ande upu iru, habe, upu ni. Bang, habe, angkat dulu, Bang. Ari, bang. Hante hanyu. Iya, aku pehe jika ni. Baik. Andai jiti naan pemulangan matueh. Matueh ku pada. Mana rueh? Hai. Ati ni duit iti luar biasa hene. Hene ru, de misalnya bahitung bakali-kali. Ya. Laku na tarime nu. Hanye andri nu. Hanye. Tengah inu tu. Hanyu suapang salaman andri mamai mawinai. Pasua. Tengah inu. Dami hanyu pasua. Salam andri tetena. Ane. Kalabe inang nu tangan tete nu. Mahi. Inun sa dinung nu hanye ri mahi batangan. Iya, dami sa mahi. Kairu mulus dan kairu. Baik, silakan maharung hanyu. Inun sa hanyu mampis dinung kairu. Iya. Baik, awat sa amin ku ba niya. Hanye dami sawat ni upu iru. Ngami niya pa paling tupi iru. Iru raja pambabay na nu. Ni pati may terang anu pu yun. Ere, iru de hoy le ru anzon. Aku ni ba basa pule haut. Inun, dinung ba hanyu erang ame umpul. Ba aku ni ba ang Renzo dai. Iya, iya. Nga iyung buwa ube. Anak iya mita pulau parei. Haut jiti iya na be hanyu ani wawei. Mudah-mudahan takam telu tau jari pulaksanai. Oke. Kaisa, karueh, katelu, ina gere kaepat. Gere hanye. Jari aku pang basa-basi. Jari aku langsung nunti. Hanye sapuang wawei, halapeh hanyu ri pendamping hidup nu. Kakan andrau ni na andrei-andrei nu. Hoi, ada sa kulik tar mana liok dia. Iya, kulik nu dulu ni. Hanye ngakira. Lain dua ya. Lain. Bujuran ni lain. Jari aku pang tau pada ang nunti kalapeh hiri lah. Amun eau ni lain die, eau ya ni lain, amun eau ni hanye die. Hiyai, kala eau hengau ku nen, ya ke. Lato kia, jena uhe kawa newu yari. Jari aku nunti dulu. Tau basa Maanyan? Kada bisa. Ari sa matei, aku kada bisa pada. Hiyai, aku pada kada bisa bahasa here. Hiya, hanye ka pada kada bisa bahasa ku. Ari, jadi kaya ini, ding. Bisa kita bahasa kaluar haja gin lah. Hei, nungu lah aku tipa mangatau bahasa Indonesia. Ya, itu kunu sakulah dapat dime. Ya, iru di keke aja guru. Ya, jadi kaya ini, ding lah. Ulun handak batakun lawan pian. Ha, jangan senyum terus. Ya, ulun salah tingkah kena, are sebangun nih. Jadi kaya ini, ding. Inun sa takam ikulik ru, hoi. Aku belum pakataru. Hei. Hoi. Ikulik, ikulik, sebab saya. Jadi kaya ini. Toleh ka sabalah dulu. Iya. Jadi, kayapa yang sabalah ading nih? Kira-kira bujur lah pendamping hidupnya? Lain. Lain, bujur lain lah. Hiyai, hiyai. Nah, belum kesampur aku. Jadi lain, jabat tangannya dulu. Ya, kasih doa restu. Aduh, jangan terlalu lama, Bang, ya. Hiyai. Maharung dulu hanye. Kamu ka satumat. Ya, nungu lah sa aku pang bangat tau basa kaluar tuh. Jadi kaya ini, ding. Orang mana pian nih? Orang Buntok. Orang Buntok. Aduh, sama. Aku juga orang Buntok. Heh, tuh kawanku juga sama orang Buntok jua. Heh, ari matei sa aku nih. Ya, ada pang bangat tau bangat babahasa. Ya, jadi kaya ini. Bolehlah aku menyanyikan sebuah lagu? Boleh. Boleh banar. Bujanglah pian nih? Ampun orang. Ampun orang. Aduhai. Kada papa, Ading lah. Ada, hoi, ada lakinya lah di sini? Lakiku di Puruk Cahu sana. Oh, di Puruk Cahu sana. Kada papa, Ading lah. Kada papa, Ading lah. Ulun menyanyi satumat dulu nih. Jadi kaini lagunya. Aduhai, sang bidadari. Benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak. Jadi kaini, ulun kada wani lawas-lawas lawan pian nih. Hoi. Inun nih? Elah ni leh. Iya, gusar ka pian nu. Jadi kaini, Ding. Inun sa awat tarime ya takamu. Jadi tarima dengan inun sa palat ya takamu. Punya inti sahadit nih. Iya. Kodok nih. Jadi kaini. Mohon diterima dengan inun sa palat nyena. Kodok, kodok ada yang menyebut. Iya, bahwa tahun pada. Iya, jadi kayak ini dulu. Jalan-jalan ke desa Paku, tidak lupa beli terang bulan. Andaikan kamu jadi istriku, akan kugendong sampai ke bulan. Ya. Telon kali, telon ni bai dinung ku. Ilung sa iti pistol sa iti. Ilung aku pistol. Aku makakugok sa dami pistol. Jari ku iti pulaksanai aneh. Ilung dinung ni iti lilin sa lampu dinung nu iti. Munya tahu ni ku pakai itung ni lilin. Baik, pulaksanai. Bangun ni iti yang ditunggu-tunggu, aneh. Ini luar biasa senyum ni dinung ku. Ini pire andrau sa hanyu sa mahi panalu na hanyu? Telu andrau. Telu andrau. Harap sa kuwa nu? Ari, coba aku nunti ma katuhi. Ari, sampe sa jua iti. Ude die aku sebagai laki-laki ati helu. Aku harap hanyu aku pada. Lagi ada sa aku terus sameh bangun iti. Baik, itilah aku ma takam aneh. Ya. Aku lagi ngelor nada nih. Karena ini kan demi lator belum ngelor nada A, B, kali dong. Satu hari tak bertemu, hati rasa Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Ina aku puang sa malu, aneh. Jari iti ba nu haut sebagai pendamping hidup nu? Kalau aku nunti hanye salain diri sebagai pendamping hidup nu, ingkang kata ati hampe kalalawah ni setia sehidup semati ati mengumani nu sakalalawah ni. Hanye tu ina. Luar biasa, tepuk tangan ma hena. Ari makam. Jari aku nunti ma isa ni lagi, aneh. Mau ngeru paganti-ganti, kalau aku nunti ganti lagi. Denyut jantung di dada berdebar tak menentu saat kehadiranmu. Diam-diam hatiku mengagumi dirimu, bahkan menyayangimu. Bujur tuang, you know. Luar biasa. Berarti hanye iti sebagai pendamping hidup nu, aneh? Hanye. Dami hanye, ati niru jemput hanye. Jemput hanye. Hayu. Dami arai lah. Aku masi pak nu di sini. Udah jemput, ayo musik dan lambaikan tangan. Nanti takam kamprong naman bawa-bawa. Itilah dan ruang mau. Nanti bersentuhan kembali. Ya. Iya. Ari, bangun ni iti pangantin. Ari, iya. Luar biasa. Hanye. Mantap. Ari, iti nang mangkuk aneh. Ati ni takam nege iti dahulu. Gampang sa nege sa lain dahulu. Takam nege mangkuk. Nege kami mangkuk piantahan, nguit mansi pitenungan. Lubanan weah pangkut watu wunge taun. Kaamai here kuan gunung cita-cita, tatungkeng watu angan-angan. Luban kamang saroko-roko-roko kamang nikalayar. Itang tepok ni bombo isang saing mang pinang banyan. Luan kamang sang buruk buruk kamang ikamani. Itang tepok ni bombo ya sang saing yang pinang bangi. Luan iya ita puya-puya inu mas para tapinangan. Kuria kunrung ami ruwe kruti tilung sing salolongan. Mudi ma paparolo mantuk malalansikan. Mudi ma batang tenga mantuk mapakun munuk. Ruwe palatin wau pi aduan hanyar ne. Sadalu. Ya, silakan, Ibu. Andu male minan nun re haut basa tuu yati, uni ada makasalik kusara katuluh here. Baik. Abaikan pada uman tidak minta kamnen. Hoi. Baik, hari ma ane. Haut haba kami. Hi pakai hingka mulur batung mapinuntut, menjadi telang mapinaku. Atini wat upu menunggu nenru, wat anak beliau ane. Hi balalu here rueh haut atini iru, iba batung tatai, iba telang janyar. Ni balalu mudah-mudahan atini hidup here rueh atini iru selalu diberi atini kekuatan, selalu diberi hikmat dan selalu ngami kebijaksanaan teka Alatala penitutuan. Inaku kuli janang kalalawahni. Baik, habis saudan bulat takam nendo. Persilakan. Pais kulat, pais kulat, pais kulat, tuang botol. Jakarta. Ya, aku langsung nyarah hampe hingka MPH, Majelis Jemaat, ya, GKE. Nyala malabihi teka here. Tetapi daya mengingat pada inaku, takam. Dayak Ma'anyan. Nah, jadi yang kesepakati balalu kami hampe. Jadi untuk lato lelang surat di Nadia saat ini. Ini pemenuhan hukum adat iti dan ulun tau sambarangan, iru naan sajarah. Sabujur, puang sambarangan. Iri sabujur, amun hingka madulu, iru pamani pakai manu dan uhui manu. Iru harus jelas. Amun hadulu, tapi daiti atini hang pemenuhan hukum adat lain sa adu adat, adat bikinan Hindu Kaharingan. Tanuhui manu ni inun. Nampan tau, ulun tau ati negei ira manu, negei antelui iru dia inun. Di apa yang disiluk sakiu hang antelui iti. Iru usulasal. Nah, amun tanuhui matei iwek, hanya tanuhui iwek, na inun iwek, kairu neh, puang jari iwek. Iru kisah. Nah, jadi memang pamutus paningkah hukum adat iti, iru naan ati kawitni. Dan naan atini tutur-tutur hingka sadi. Inun hingka sadi, ialah aku ina pakai sabujurni. Mutus tingkah ini, amun puang abit mintai sikapiyu. Jadi, puang iyuh sambarangan. Balalu atini tutur-tuturni kaya. Aku dia kai kakah, sama dia mak, sama aku. Iru aku nampan tau he. Biar aku pakataru isa, isa. Jaman sakulah mahi, tapi hadiah iru iru na tegei, aku negei. Ari, pamutus tingkah iti. Iru sabujurni. Padahal pung-pung heei iru. Nah, jadi kesempatan iti balalu aku atini malai atini sunat. Nampi hikpe aheru. Ya, ku ti ulun Kaharingan ya. Ya kami kenapa ni? Ya mamu nang ni kumulu mate ru. Heru balalu 75, 75 katuhi katuhi. Pamuka panawang mantir. Hari ini masih naan lah. Atini balalu kami. Ya, tau? Belai lemah aja lah. Tau je? Atu die terjodoh oleh sangker. Atini 75 bagi rueh. Ang kudite. Oh. Anak kolong-kolong. Dalam kotak lewat. Anak kolong-kolong, ambil bos kolong. Aro, aro. Ya, bagi rueh. 75 bagi rueh. Bagi rueh. Ayo bagi. 300.000 di kau po. Hai. Hai, itu, takam malam saya, oke, ni pada diri di murah. Oh? Iya. Lagi. Lain yung umepet ang ganitu, 75 rupiah. Hayu, bagi sameh. 75 bagi sameh. Ya. Inun hi, hayu, nangka hi papong. Nangka. Ya. Ya. Bagi sameh. Ada ang pela tu. Ya yurus lah, bagi sameh. Ya. Ha? Atu, nun ni palangkahan. Ya. Pangadiwai. Haut pangadiwai. Pangadiwai. Atini, iru, 75. Bagi sameh. Ya. Ya, pangadiwai ini pada ala. Palangkahan. Atini teka. Oh, ya. Ya. Hanye hati bersama. Ya. Ya. Oi. Wawei, ya. Tingka wawei. Atini 75. Ya, hanye bayar ma hi tata ni die. Huwe ang isa lumah ni die. Die kami maradu ni lumah die. Ya, die naan. Ito, kapan mahi isa? Mahi itak. Naan ka daun? Nan itak, mahi. Lagi. Jadi, garis kira ku. Jadi, uang administrasi, artini sehene. Telu jatuh ribu, kira kerja sama. Iya, telu setengah, bagi sama. Anak uma isa. Ya. Ya. Haut? Artini, amun haut. Mai, ane? Oi. Ya, amun haut garis. Artini kami, artini selaku iru ente, kami mohon maaf. Artini sebesar-besar. Nah, umpama iru die. Artini atau bukan kami berusaha. Bukan. Die iti sameh, die ada aturan ke sana. Nah, amun kami berusaha kami mantap. Iru die inun diri dien, diri na bagi die. Ma esti, ma pamangkal, takutni ina naun kan kulu pangulu. Artini. Nah, iru artianni. Baru mahi kadie manapu na bagi. Ka iru die. Biarpun 1000, iru tatap berguna. Nah, jadi iru ada. Nah, jadi kesempatan iti ekat takam menghadapi tanda tangan, artini here mempelai dulu, baru kami tau artini tanda tangan. Artini kedua belah pihak perlu iru artini tanda tangan. Kami persilakan, ialah hila tu iti. Tapi aku lagi numen terus. Erang hila, aku nanyu kula hengau. Bangat tuu ile yut, aku makis, rue makis. Are, Sana, iya, boleh aku pakai dah dikit. Iya. To soni sobo, uning takam hang putu tabulu, tu makapana uen, irila ulun rama, dia gali setulak, Here uma tanyuk Jawa, dia utula, here ngene, inun ro, ngene kapanai. Daya sakit kuno, aku kari saut langar kuler. Aku ti pada idiket, pada pada uh. To ware same same. Takamila patotegei tangan, ware same same, takamila rongke kingking. Aku sesemula bodoh sejak demi au au aja ke. Kedua belah pihak artini kalau kesepakatan here. Pire artini rela itu supaya kami tahu menuangkan yati hang surat nikah, kawin ina. Lah, tanya 15, tanya kan 15, ini seperti 16. Wow, Pak. Dia, dia. Balik, isa ku pili. Priyo. Ya. Iya. Haut? Ya, haut. Ya. Ma pengantin, ma wawei. Artini nyarah duit turus, duit apa iti? Duit ni hukum. Lagi tahan, 1, 2, 3, angkat. Ya. Angkat. Enak. Ya, oke. Ya. Lagi 1, 2, 4. Oke. Ya, sudah. Artini, salam. Ya, haut. Artini, silakan, ini dari saya, ma iru. Iru hakno. Nanti tolong. Maaf, amun here die kan pada yang ete. Artini hang iti. Kan kairu ni. Nah, jadi hang kesempatan iti pula ku nyarah ma pemandu acara dan amun naan kesalahan artini tutur kata kami puang sameh, ampa na perkenan hati, kami mohon maaf. Maklum, iti main sekolah sudah kala isa. Jadi ini nanti terima kasih dan maaf. Rangkaian acara adat hanya iru langsung melaksanakan hang pemenuhan hukum adat ina perlu dinyatakan selesai. Balalu tabuk ngerarak hukum daya pangulu, artini uras buah eleh. Umpama naan sengetuh puang buah barak ni, kawai buah ni. Ya, isa aku lah kabuah hak, lebah aku sudi. Hang anrau taruh artini masalah kakiru, sekarang takam sameh murunsia ina mahi sa sempurna ya. Ekat amun mutus hawa neng tulat, putus leh. Ada ragu-ragu, keliru hukum adat neng tulat. Sa kami yati selain gawa kami, ada ngiyu, sa ngenei plang maneng naun. Ya, terima kasih, mahi halak ni, buah. Balalu itati, latu aku belum menutup acara ina sebelum takam masuk hang sesi foto-fotoan. Dan die masih takam dihibur bersama JC Production, masih aneh. Ya, pemain ni, player ni haut siap aru dinungku. Lawit-lawit ngimpor aru hingka Barito Selatan, aneh. Bung John, ya. Oke. Balalu demikian katuluh rangkaian acara adat takam hang anrau ina hingka sekitar jam 1 nien hampe itati, 7:30 haut berjalan anri maeh. Ini takam pada meyakini bahwa katuluh iru atas pangindraan Alatala, balalu takam akan masuk hal terakhir, balalu acara ina anri persetujuan takam katuluh serta mohon penyertaan ke Maha Besar Tuhan takam Yesus Kristus. Aku nutup acara ina anri resmi. Selamat kembali, Tuhan nyarah takam. Foto-foto kedua. Kipas, kipas. Oke, satu, tiga lagi, satu, dua. Hah? Satu, dua. Oke. Oke, saudara ni masuk. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Orang tua nih bertahan. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Satu. Bebas, bebas. Satu, dua, empat. Oke, keren. Satu. Senyum, senyum. Agak kiri. Enak. Nanti, nanti, nanti. Oke, yuk. Ya. Oke, tahan. Mau masuk. Seperti ini, hawuang kegiatan ina uma pada terlibat menjamin untuk kegiatan ina. Jadi, acara haut selesai pemenuhan hukum adat ni, dan malem ina acara selanjutnya iru acara hiburan. Dan acara hiburan ina mungkin katuluh arti ni uras hobi le kira apa betul. Namun isa hal sa sangat perlu kami sampaikan bahwa arti ni takam joget ma panggung kami persilakan rueh kaulun. Arti ni joget anri sportif menjaga kemungkinan hal isa puang diinginkan. Nah, iru arti ni titip pesan kami selaku arti ni penanggung jawab hang kegiatan ina jua. Jadi hang malem ina langsung arti ni aku pada dirunaan hingka aku dinungku pada Pak Kades hingka Bantai Napu mungkin tau pada arti ni nampe sepatah dua patah kata. Pak Kades siap. Malem ina takam berhibur. Maju ke atas pentas. Dan hawuang unsur kepemimpinan, kepemerintahan secara khusus isa mewakili hingka kepala keluarga sekaligus hingka warga masyarakat. Dan inun isa nasampaikan dia beliau runien, harap takam sameh-sameh menjunjung tinggi dia inun dia iti adalah kehobian takam. Dan tulung na junjung tinggi keluarga besar baik kala hingka here Amarisa sabuahan keluarga besar here sangat tante Abdul tupuluh ina dan keluarga besar pada hingka Bantai Napu. Dia inun sa ngumpul dan hiburan iti di atas rasa syukur dan terima kasih here dan mungkin iru atas artian niat dan kehendak takam katuluh. Harapanku takam sameh-sameh saling menjaga dan menjunjung tinggi sportivitas. Dan harapanku baik hingka wilayah tumpuk baju isa rueh artian sabuahan takam sameh-sameh menjaga. Daya amun takam isa na haut na masuki dan na konsumsi dia takam miru ahiru haut telah diketahui. Tapi takam sendiri tau sameh saling menjaga sameh kawahingau, sameh kan pulaksanai. Joget puang malu ai joget. Iya ai. Takarasi nyarah ma kru musik ni dan itati yuh aku ngugah le lagu. Artian ni lagu inun sa. Sabi sa duet ni. Menunggu kabe. Inun isa, inun sisa. Ay sa malam terakhir, pertemuan gitu. Iya, iya, pertemuan. Dia singau kong. Aku himat itu lagu. Iya, kami rueh. Langsung duet bersama Pak Kades Bantai Napu. Dikasih bertemu. Pertemuan yang ku Bersama JJ Production dan juga DJ Cel. Rindu yang selama ini masih menggunung. Dalam senandung. Iya, Pak Kades, sukses selalu buat Pak Kades. Cinta yang selama ini telah terpendam. Tak ingin lagi berpisah. Tak ingin lagi merana. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Telah terobati kebahagiaan hilang. Ku impikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Ya, dedikasi spesial ada keluarga besar Tante Sudirman di sana. Request Pecah Seribu. Ayo, Teh. Kurang, kurang, kurang. Sawer. Di barat bunga, aku takut banyak kumbang yang indah. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Ya, masih bersama all artis, dikasih Pecah Seribu sebagai lagu pembuka kita. Hanya dia, hanya dia yang ada di mana jantung hati, tempat bermanja, tempatnya Հաստատում իմ թրջերնի ընտանի, ջրի ու փչասիրի, փչասիրի։ Մի վարագունա, ակտան կուպայը գումարյան գիգա, ակտան Miss Morena, aia. Asik, seledeo. Iya, kembali untuk MC-nya. Inun Pet, kembali ke MC. Awe ini Parisada? Berarti sa dobel, jawab ina. Haut sa MC ina, haut sa manyanyi ina di. Iya. Masih semangat sa? Masih. Ang abe sa tuwi ina, abis selingan, no? Terima kasih. Dengan pangeran, hai Arjuna. Ayo, Misi, joget. Terima kasih. Bang Bara, ita hasupa. Aku lagi lebih jatuh cinta. Pandang pertama ku tak bodoh. Menampak aku dia padanya. Sementara kasih sayang yang ku berikan, engkau anggap membayar hutang kata yang ku pinjam. Kalau belum lunas, mengapa tak menagih lagi? Makanya pakai lagu. Kalau hanya untuk mengejar janda-janda lain, untuk apa sih menanti? Kau sudah menjadi kelabu. Raja Sawit, Mas Ade. Masih bersama DJ John, DJ Production. Mas Ade, tuan rumah, boleh ikut bergoyang. Sabar, Bobby. Awe, langsung pantain aku. Raja Sawer. Ayo, Kak, joget. Ikaw ang kita pawala. Aku andin lihim na dari buha. Aku jadi maling cintaku lama. Tapi buhe ikaw bikin ay pilihan. Ayo, isa ma request. Isa ma request. Minau, Kak, sama Mai. Asik. Sebelah sana ada Kak Sintanya. Sawer dia lah.